Позьӧ шуны чорыда, мый тайӧ кадӧ, мӧд ног кӧ, 12 часӧдз, Невскӧй проспект некодлы абу цель. Сійӧ служитӧ сӧмын средствоӧн. Сійӧ вочасӧн тырӧ йӧзӧн, кодъяслӧн эмӧсь асланыс занятиеяс, асланыс тӧждысьӧмъяс, асланыс досадаяс, но кодъяс нинӧм оз думайтны сы йылысь. Русскӧй мужик сёрнитӧ гривенникъяс йылысь либӧ ыргӧн сизим грош йылысь, старикъяс да старукаяс шенасьӧны кияснаныс либӧ сёрнитӧны ас костаныс. Мукӧддырйиыс вель выразительнӧй жестъясӧн, но некод оз кывзы найӧс да оз серав на вылын, буди сӧмын пестрядевӧй халатъяса том зонкаяс, кодъяс чардби моз лэбзьӧны Невскӧй проспект кузя кияныс тыртӧм штофъясӧн либӧ вурны эштӧдӧм сапӧгъясӧн. Тайӧ кадӧ, мый кӧть ті эн пасьталӧй ас выланыд, кӧть весиг шляпа пыдди картуз вӧлі тіян юраныд, кӧть весиг воротничокъясныд вывті водзӧ петӧмаӧсь галстуксьыныд, некод тайӧ оз казяв. 12 часын Невскӧй проспект вылӧ вӧчӧны набегъяс став нацияса гувернёръяс батистӧвӧй воротникъяса асланыс быдтасъясыскӧд. Английскӧй Джонсъяс да французскӧй Кокъяс мунӧны налы родительскӧй попечение улӧ сетӧм быдтасъясыскӧд. Да зэв солиднӧя висьтавлӧны налы, мый магазинъяс вылӧ вывескаяс вӧчсьӧны сы могысь, медым на отсӧгӧн позис тӧдны, мый эм магазинъяс пытшкас. Гувернанткаяс, бледь чужӧма миссъяс да розовӧй славянкаяс чапа мунӧны асланыс кокньыдик, вывті тэрыб нывкаяс бӧрын. Тшӧктӧны налы неуна вылӧджык кыпӧдны пельпомъяснысӧ да кутны тушасӧ веськыдджыка. Дженьыда кӧ шуны, Невскӧй проспект тайӧ кадас педагогическӧй Невскӧй проспект. Но кымын матӧджык 2 часлань, сымын ёнджыка чинӧ лыдыс гувернёръяслӧн, педагогъяслӧн да челядьлӧн. Найӧс дырӧн дзикӧдз зырӧны асланыс нежнӧй батьяс, кодъяс кияснаныс кутчысьӧмӧн мунӧны асланыс уна рӧма паськӧма, уна пӧлӧс цветъяса, слаб нервъяса гӧтыръясныскӧд. Вочасӧн налӧн общество дінӧ ӧтлаасьӧны быдӧн, кодъяс эштӧдісны ассьыныс зэв важнӧй гортса уджъяс.